أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, бугюн сёйлежекбиз, Аллагь буюрса, къатын гишини яда жагьил къызны атасы гечинген ва уллатасы гечинген. Къызны эркъардашлары бар. Бир тюгюл, бир нече эркъардашлары бар. Шо къызъяшны яда шо къызардашны ким эрге бермеге тарыкъ? Къайсы пурман берсе, шо герти бола ва санала, шо гьакъда сёйленежек, Аллагь буюрса, бугюн, иншааллагь. Сонг да гебин къыягъанда шагьатлыкъда ортакъчылыкъ этеген шагьатланы гьакъындан да сёйлежекбиз, иншааллагь. Гебин къыймакъ, къардашларым, бек аслу иш динде, биз билеген кюйде. Бу гьакъда биз бир нече темаланы багъышлап насигьат этип турабыз. Оьзюгюз де эшитесиз, гёресиз, билесиз дегенлей. Гьали гелдик бир масалагъа, алай масала: оьзюню къызъяшны бар бир нече эркъардашлары. Шо къызъяшны бир нече эркъардашлары бар буса ва атасы ёкъ буса къызны, уллатасы ёкъ буса, шо заманда эркъардашлагъа геле шону валилиги. Эркъардашлар шариат булан эрге бермеге тарыкъ. Амма о эркъардашлар бир тюгюл, бир нече бар буса, шо заманда шоланы арасында шо гебин къыюв масаланы дин ягъындан къайсы яхшы англай буса, гиччиси, уллусу деп къарамайлы, эркъардашланы арасында къайсы яхшы англай буса шо гебин къыюв масаланы, шосу эрге бережек. Оьзю, озокъда, о къыздан ихтияр булан. Ола шоланы арасында шо гебин къыюв масаланы бары да бир йимик тенг яхшы биле буса, яда буса шо къызардашны эркъардашлары шо масаланы, барысы да бир йимик шо масалада англаву ёкъ буса, шо заманда Аллагьдан бек къоркъагъаны, шариатны бек тутагъаны, шо гебин къыюв масаланы есиси тюгюл, амма Аллагьдан бек къоркъагъаны, мисал учун, гьарам затлагъа гирмейгени, сонг Аллагьны кёп эсгерегени, дагъы гьарам затдан бек сакъланагъаны, шулайгъа эрге бермеге тийишли бола. Шо даражасы да бир йимик буса, мисал учун, барысы да бир йимик Аллагьдан къоркъмакълыгъы бир, яда буса Аллагьдан къоркъмайгъанлыгъы бир йимик эркъардашланы, шо заманда уллулукъгъа гьюрмет этип, уллусуна гьюрмет этип, арасында уллу эркъардашы, агъа-инилени арасында уллу эркъардаш эрге бермек мустагьаб бола, сюйкюмлю бола. Шолай къызардашны эрге бере болса, эгер де эркъардаш, башгъа инилери, агъалары да рази болмагъа тарыкъ шо ишге. Ола шолай арасындагъы бир йилге уллусу, яда буса Аллагьдан бек къоркъагъаны, яда гебин къыюв масалаланы бёлюгюн, разделин шариатдан къолай билегени, ола, оланы да кепи бузулмас йимик, шуну шу палангъа бермеге сюемен, сиз де нечик гёресиз деп айтып берип, ола арив болур, яхшы этесен деп, шулай разилешип, шулай бередир къызардашын эрге. Амма эришив тюшсе арасында, мисал учун, бир эркъардаш бермеге сюе бир башгъа улангъа, башгъа эркъардаш бермеге сюе башгъа улангъа. Бу къызардаш да ола: «Сагъа да, сагъа да, сагъа да ихтияр бергенмен, уьч де эркъардашгъа, сиз оьзюгюз тийишли гёрген адамгъа мени берерсиз», — деп айтып, шулай масала салынып, амма бу бирине беремен, о башгъагъа беремен деп шулай эришив болса, шо заманда, шо заманда шо эркъардашланы арасында чёп салажакъ, шариат шолай гёрсете, чёп салажакъ эришив болмас учун. Аллагьу Таала къайсына буйрукъ этди буса шону бермеге деп, шо тийишли гёрген адамгъа берер йимик, шо къызардашны разилиги булан. Ол къызардаш оьзю рази болмай буса, бу чёп чыкъгъан адамгъа да рази болмай буса, шо заманда бу эркъардаш да берип болмай, шо оьзю къызардаш рази болгъан адамгъа берсе тюгюл эсе. Неге тюгюл эсе, эркъардашдан башлап къызъяшны, къызардашны гючден береген ихтияр тайгъан эди, атада ва уллатада болса тюгюл эсе. Шулай болгъан заманда, къардашларым, бирдагъы керен де эсибизде сакълайыкъ, шу бизин юртда да, къайда да кёп болагъан масала шу, къардашларым. Эгер де атасы гечинип, эркъардаш къызны эрге бере болса, бир нече бар буса шолар, шо заманда бираз динге ювугъу, бираз шариатны, гьарамны, гьалалны айырып билегени, гебин къыюв масалаланы билегени бережек эрге. Шолайы ёкъ буса, Аллагьдан кёп къоркъагъаны, гьарамдан кёп сакъланагъаны бережек. Шолайы да ёкъ буса, арасында шо уьч де, дёрт де эркъардашны яда нече бар буса эркъардашлар, эки болсун, 10 болсун, шоланы арасында йыл табатын уллусу бережек. Тек шолар эрге бермек учун шо къызардашдан да пурман алмагъа борч болажакъ, къайсы бере буса да. Къардашларым, бу бёлюкден оьтдюк. Гьали гелейик, къардашларым, гебин къыюв масалада гишини вакил этмекде. Гьали бирев базаргъа бара буса, ола инанагъан оьзюню ёлдашына: «Магьали, магъа бир багьалы машин гелтир, яда буса Махачкъаладан бир ерден бир секциялар, уьйлер ала бусанг, шо сагъа алагъанда магъа да бир секциялар алмагъа сени вакил этдим», — деп вакил этмеге ихтияры бар йимик. Чарасыз болгъан заманда, чарасыз болгъан заманда, мисал учун, адам гете йыллар булан ишлемеге, яда буса адам бир суд этилинип, туснакъгъа салажакъ, къайда йибережегин де билмей, онда телефонланы да сюйген заманда къолламагъа къоймажагъын да биле буса, шу мени къызым, етишип турагъан къызымны сен тийишли гёрген адамгъа, даже о гияв гьали де белгили де тюгюл, кимге бережеги де белгили тюгюл о къызны. Тюгюл буса да, гьатта шу оьзюню къызын, къайсы къызын бережегин белгили этмеге тарыкъ. «Мени къызым Патиматны сен тийишли гёрген адамгъа берирсен», — деп айтып, вакил этмеге де ярай шариат булан. Амма, къардашларым, шу ерден шу ерге барагъан заманда, мисал учун, юртну ичинде шу ерде уьюнде олтуруп гияв да бар, уьюнде олтуруп къызны эрге береген къайната да бар. Не о къайната гелмей межитге, не о гияв гелмей межитге. Магьали деп бир затны узатып йибергенде йимик, шу оьзлени, къызны, уланны арасында болагъан, къайынланы арасында болагъан шу лап да агьамиятлы событие, яшавунда болагъан шу ишде ортакъчылыкъ этмейли, юртну ичинде шулай вакил этип, биз чарасыз болмагъандан сонг шулай вакил этмеге тарыкъ тюгюл. Неге десегиз, биз шоланы гёрмеге сюебиз, кимлер къошулагъанны. Шо уланны да гёрмеге сюебиз, гиявну. Шо гияв алдыбызгъа гелип олтургъанны да сюебиз. Шо гияв къатын алагъан заманда, гьали болгъунчагъа сен оьзюнге жаваплы эдинг, сен оьзюнг этген ишге жаваплы эдинг. Гьалиден сонг, сен къатын ала болгъандан сонг, бу ёлдашынга да жаваплысан. Къатынгъа бакъгъан якъдагъы булай-булай борчларынг бар, алай борчларынг бар деп айтып берип, хасокъда шо гиявну ва шо къызын эрге береген къайнатаны, къардашларым, гёрмеге сюебиз. Эркъардаш буса, эркъардашны. О саялы лап чарасыз болмагъандан сонг, паланны йиберип къойгъанман деген зат оьтмежек, шуну билмеге тарыкъ биз. Оьзю къайната иман шагьадат да гелтирип, бираз динге зайып адам буса, бизин юрегибиз де парахат болагъан кюйде, оьзлени юреги де парахат болагъан кюйде, шу ишде бир Аллагь рази болагъан кюйде чечилер йимик, шолай салынгъан масъала, къардашларым, бизин юртда да, башгъа юртларда да имамлар шолай саладыр шу масъаланы, иншааллагьу рагьман. Шолай вакиллик, гьар гезик вакил этип йиберебиз деген масъаланы унутуп къалайыкъ, къардашларым. Ёкъ буса, чарасыз буса, шо заманда озокъда, нечакъы да ярай, мен алда эсгердим шолай вакил этмекликни. Сонг да, къардашларым, гебин къыймакъ учун, къыз, улан берип, къыз берип, къыз алмакъ учун, къардашларым, шо гебин къыюв масъалада эки шагьат, токъташгъан адилли шагьатлар ортакъчылыкъ этмеге тарыкъ. Шо шагьатлар ортакъчылыкъ этмек учун шо гебин къыюв масъалада, къардашларым, межитге гелеген адамланы ким биз кёбюсюню шагьатлыгъын къабул этебиз. Биз шону явный кюйде, шулай бир ичип, айтайым, бир гьарам ишлерде даимчилик этип гёрмегенден сонг шо адамны бизден де яхшы гьисаплайбыз, шо бизин бусурман къардашыбызны, алдыбызда олтурагъан, жумагъа гелеген, намазгъа гелеген дегенлей. Амма бир де межитни де танымайгъан, сонг да баш уруп намаз да къылмайгъан, сонг да къуру ички булан машгъул адамны гебин къыймагъа, шагьатлыкъгъа деп айтып йибермейбиз. Ва гелсе де, о адам бар тура туруп, сен шагьатгъа тиймейсен деп, ону кепин де бузмайбыз биз. Арив этдирип англатмагъа къаст этебиз о адамгъа. Гертиден де, о адам шагьатгъа тиймей. Шагьатгъа тиймей. О адамдан къыйылгъан гебин де болма да болмай. Биз борчлу болабыз арабыздагъы будун, молла, башгъасы къаравчу, яда бир уланынг, яда бир сен инанагъан адамлардан шагьатланы чакъырып, гебин къыймагъа борчлу болабыз. Неге тюгюл эсе, шу иш шолай иш. Шу иш болмакъ учун биз алдагъы насигьатларда эсгердик, къардашларым. Шо шагьатлар, озокъда, шу ерден чыкъгъандокъ папирос да къавуп айланагъан шагьатлар, сонг да шо гюнокъ барып тойда атылып, бийип, сонг да ичеген шагьатлар, шу гебин къыюв масъалада сиз оьзюгюз де эс этгенсиздир. Хасокъда артдагъы йылларда биз алда, межит ачылмагъан заманда, чарасызлыкъны вакътисинде, гьали мен мунда сёйлеп турагъан заманда, алда къыйгъан гебинлер, олар-булар не болду экен деп айтып берип, кёп адамны юрегине гелип къалмагъа бола. Бизин гебинлерибиз болмаса-ма болгъанмы экен деп айтып берип. Къардашларым, мени йимик, менден де яхшы охугъанлар алда да бар эди, межитде де бар эди, жамаатгъа да къуллукъ да этди. Биз олагъа шеклик этмейбиз, о болгъандыр, болмагъандыр деп. Чарасызлыкъны иши башгъа, шариатда шолай гёрсете. Бары да халкъ шолай уровеньге тюшюп къалгъан буса, бары да халкъ шолай уровеньге тюшюп къалгъан буса, шоланы гебинлери де болгъан, мисал учун. Саналмай да тюгюл, нечакъы да санала. Амма онгай бар заманда, шариатдан англаву да бар заманда, бизге Аллагь микрофонну берип, сизге де етишдирмеге межитлер де берген заманда, шулай ниъматлар да берген заманда, шу гьакъда сёйлемей турмагъа бизге де ярамай, и шу шариат айтагъан къайдаланы бола-бола туруп юрютмейли сизге де ярамай. О саялы шуну арт-артындан, арт-артындан шуну да билип сиз де, ола шуну булан билген заманда, гьали, мисал учун, бу жумада чы адамлар къолай геле тура, бир нечик де аврувлар булан аз да болуп къалгъан эди. Мени насигьатым, советим, къардашларым, ола шуну, шу насигьатланы бир керен тынглап къоймайлы, шуланы биз неге яздырабыз муна гьана Инстаграмгъа? Мунда яшыртгъын зат ёкъ башгъа, биревге упрёк ёкъ, биревге айып этмакълыкъ ёкъ. Шуну сиз 100 керенлер, арт-артындан, арт-артындан тынглагъан чакъы, тынглатгъан чакъы, эрге барагъан къызларыгъызгъа тынглатгъан чакъы, уьйдеги уьягьлюлеригизге тынглатгъан чакъы, къатын алагъан яшларыгъызгъа тынглатгъан чакъы, биз динли болажакъбыз, бизин гебинлерибиз де яхшы болажакъ, наслубуз да баракатлы болажакъ. О саялы тилев, къардашларым, шо бизин официальный страницабызгъа да тергев этип, ону магъа, ола, подписчиклер болсун яда башгъа зат болсун деп чабып айланагъан эдик тюгюл, Аллагь учун айтабыз шону, ола къарасын. Къарасын, билсин, адам динден англавлу болсун деп айтып. Мен шунда болажакъ эдим, бек арив насигьатлар этмеге, ачып бир тарикъат китапны да, шайыхланы хабарларын хабарлап турмагъа да. Сизин муштарлы этип. Амма, къардашларым, шо шайыхланы хабарларын неге хабарлап турмадынг деп айтып соралынмажакъ. Менден неге шоланы уьйренмедигиз деп соралынмажакъ. Сизден шу шариатдан соралынагъанда йимик, къардашларым. Оьзю шариатда бар алай правилалар, дазулар, оьзлени сиз, биз юрютмесек, билмесек ярамайгъан. О саялы, къардашларым, шуну гьакъында акцент этип, артдагъы жумаларда сёйлейгеник шо саялыдыр, къардашларым. Сиз де билсин, бизин де борчубуздан тайсын деп айтып. Шундан зарал биревге де ёкъдур деп эсибизге геле, къардашларым. О саялы шу шагьатлыкъда ортакъчылыкъ этегенлер, къардашларым, нечик адамлар болма тарыкъ? Гебин къыюв масъалада шо оьзюню шолай айыбы бар буса адамны, мени къошмай къоюгъуз сана шу ишге. Яда буса палан барсын деп айтып берип, динли адам, хоншунг да бар чы, ёкъ тюгюл. Оьзюню бираз зайыплыгъы бар буса адамны, ичкиге огъар-бугъар ювукъ адам буса, озокъда, шу алдагъы жумаларда да эсгердик, ичкиге де тавба да этип, шу затны къоймагъа заман болмагъан, бу нечакъы да болгъан. Иншааллагь, кёплер къоюп да тура, къойма да къояр. Амма хатасыз адам ёкъ. Шо оьзюнден шолай хаталар чыгъагъанны билеген адам, мени къоюгъуз сана, шагьатгъа, затгъа, имамына айта эди. Бираз шу адамны йиберейик къары десе, башгъа, ола, мен гелмеймен, мен бармайман деген адамланы мен гёрмегенмен. Аллагь учун бек савап болагъан иш, шу ишде ортакъчылыкъ этмек адам. Неге? Адамны шу ерден барагъан бир уллу къарт къатынны 3 метр педрасын сен гётерсенг, Аллагь рази болсун деп сююнюп оьле. Эки адамны оьмюрлюкге къошасан, ортакъчысан яхшы ишде. «وتعاونوا على البر والتقوى». Къуранда Аллагьу Таала айта: «Ва сиз кёмеклешигиз», — деп айта. Яхшылыкъ ишге, Аллагьдан къоркъмакъгъа элтеген ишге сиз ортакъчы болугъуз, кёмекчи болугъуз деп айта. Саялы, къардашларым, мунда оттурагъан адам ёкъ, Аллагь учун шу масалагъа гирип айлангъан заманда. Шагьатлар, эки шагьат болма тарыкъ, къардашларым, къысгъача айтып къояйым. Эки шагьат болма тарыкъ эргишилерден. Ол шагьатлар да болма тарыкъ бусурман адамлардан. Мисал учун, Ставропольдасан, бир къотан ердесен, биревге гебин къыйма деп сюе эдинг, гел гьали деп, къырыйындагъы кашардагъы орусну чакъырып, бирев етишмей тура, бир эргиши тарыкъ деп айтып, орус адамны чакъырып, яда Москвада бир ерде. Шолай эки де адам, шагьатлар бусурман адам болмагъа тарыкъ, биринчиси. Экинчиси, эргишилер болмагъа тарыкъ. Бир эргиши эки къатынгиши болуп къалмагъа ярамай болмаса да. Яда къатынгишилер болуп къалмагъа ярамай янгыз, къардашларым. Сонг да гиччи яшлар, сонг да жилли адамлар болмагъа ярамай шагьатларынг, сени болмагъа тарыкъ шагьатларынг. Гьакъыл-балыкъ болгъан, 15 йыл битген адам болмагъа тарыкъ. Ва гьакъылгъа да токъташгъан адам болмагъа тарыкъ. Сонг да шо уллу гюнагьланы кёп этмейген, даимчилик этмейген адам болмагъа тарыкъ. Неге тюгюл эсе, гьали къара, шагьатлыкъ деген зат нечик затдыр? Шагьатлыкъ деген зат да дюр, о шо паланны къызы паланны уланына агьлю болуп барды деп айтып, къачан тарыкъ болса да, мен шагьатлыкъ этип, шогъар мен герти сёзюмню айтып болагъан адам болмагъа тарыкъман. Гьали къуру ичип турагъан адам бир зат сёйлей болса, оьзюгюз булай гёз алгъа тутуп къарагъыз. Я, къойсана, шо алкаш, шо не билип сёйлей деп айтмажакъмы? Айта чы, башгъа масъалада да айта. Амма шо шагьатлагъа сен шолай бир ичип турагъан адамны да чакъырып шагьатлыкъ этдире болсанг, гел гьали деп айтып берип, озокъда, шону сёзю де бир ерде де юрюлмежек, иш ерине етишген заманда. Сонг да шагьатлар болмагъа тарыкъ, эшитеген, гёреген адамлар болмагъа тарыкъ. Янгыз эшитип къалгъандан къайры да гёреген адамлар болмагъа тарыкъ, къардашларым. Сонг да, къардашларым, шу ерде бир шариатда гёрсетеген бир правиланы эсгерейим. Бизге бек тарыкълы, агьамиятлы. Адамны уягьлюсю гечине. Мисал учун айтайым, бир 45-50 йыллар болагъан биревню атасыны уягьлюсю гечине. Шо заманда шо ата оьзю ишге, касбугъа ортакъчылыкъ этип, къазанып да болмайгъан адам, шолай бир чарасызлыкъгъа етишген. Яда 60-70 йыл бола о атагъа, тек оьзю къатын алмагъа гьажатлы буса, ва къатын алмагъа да сюе буса шо ата, шо улан, улан шо атасына къатын алмагъа шариат булан борч. Улан атасына шариат булан къатын алмагъа борч. Шуну, къардашларым, бизде юрютегенлер де бардыр, юрютмейгенлер де бардыр, тек шуну билме тарыкъбыз. Не заман борч? Муна шу уьч де шарт булан. Биринчиси, уланы шо атасына къатын ала болса, шогъар гебин гьакъын берип болар йимик эркинлиги бар буса. Мисал учун, оьзюме де къатын алып болмай бусам, атама къатын алмагъа борч болуп боламы? Оьзюме бермеге де акъчам ёкъ, мисал учун. Уланны эркинлиги бар буса, атасы чарасыз, къатын алма да сюе. Билесен атанг къатын алмагъа айланагъанны, шо заманда шо улангъа оьзюню эркинлиги бар буса, атам, сен къатын ал, мен беремен шо гебин гьакъын деп айтып берип, 50 минг юрюле буса да, шолай оьмюрдеги къатынгишилеге 100 минг юрюле буса да, шо гебин гьакъын бермеге атаны, ананы сакълама борч йимик уллу болгъан. Шола къатын алагъан заманда да, атагъа къатын алагъан заманда да уланы гебин гьакъын бермеге борч, бир. Экинчиси, оьзю ата шо гебин гьакъны берип болмайгъан случай буса. Улангъа къачан борч? Ата оьзю берип болмай буса. Мисал учун, атасында бар арив иши. Къарт болуп да битмеген, 60 йыл бола атасына, бир арив ерлерде ишлей, мисал учун. Яда буса бир салынгъан бизнеси бар оьзюню, яда буса арив гелеген пенсиясы бар, шо заманда уланындан шо атасына къатын алмакълыкъ борчлугъу тая. Экинчиси, уьчюнчюсю де ата къатын алмагъа гьажатлы заманда. Мисал учун, сен къатын алмагъа гьажатлымысан, тюгюлмюсен деп айтып берип, атасына шолай бир къысгъа дазугъа гелип, сёйлеп бажарагъан уланлар да бола. Атасыны гьалын бир гёз къаратып билеген уланлар да бола, къызлар да бола, башгъа тюгюл. Олар шолай бир откровенно ата-бала бир арив къыйышып сёйлей буса, яда буса шо темалагъа сёйлемеге уяла буса улан, атасын гёре чи, къурдашларындан ахтарып айлана къатынны. Яда буса бир башгъа адамлагъа, олар имамгъа, биревге, ёкъму къара магъа бир къыйышывлу адам деп ахтарып айланагъанын гёре. Шондан улан билме тарыкъ, атасы къатынгъа гьажатлы, уьйленме сюегенин. Шо заманда шо атасыны шогъар берме акъчасы да ёкъ буса, оьзюню эркинлиги де бар буса, шо улан, атам, мен айланайым гьали, мен гебин гьакъын да берейим гьали, шо къыз, къатынгишиге берме тарыкъ затны деп айтып берип, аталаны гьайын этип, уланлары шолай ситуацияда, къардашларым, къатын алмагъа борч. Борч, суннат да тюгюл, желательный действие де тюгюл, борч деп сала шариат шону. Олар шону атасыны эркинлиги де бар буса, шулай заманда бир де сен къол узатмасанг да, атанг къатын алып болар йимик, булай финансовый якъдан шолай эркинлиги бар буса, шо заманда да сюйсе алсын дагъы деп къоймайлы, атанг сени уьйленмеге деп сюе буса да, озокъда, анасыны бирев де ягъын тутмажакъ, орнун тутмажакъ анасыны. Болса да атасы шогъар гьажатлы экенин билгенден сонг, уланлары, къызлары шону оьгей ананы гийиребизми ожакъгъа деп айтып берип, шолай къоймайлы, шо биринчи ерге атасы сюеген затны этмек, гьакъылдан тайышгъан ата болуп къалмагъандан сонг, шо атасы сюеген затны шогъар ёлдаш тапмагъа гьайын этсе, саваплы ишлерден, къардашларым, шариат булан. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым, сизге, бизге шариат айтагъан ёлларда юрюмеге, юрютмеге де Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь, бары да бусурманлагъа да, бизге де, къардашларым.